जय धर्मेस। नगजुवा सरनन ती। नगजुवा, नगजुवा। नगजुवा सरनन ती ना। नम्है सरना समाज और सरना टोंकन ती, चाला टोंकन ती बेहतरीन संदेश और दव संदेश इन्ना ई चाला टोंका नू नम्है धर्म भाई बहिन और समाज, नम्है सुंदर समाज गे ओन्टा सुंदर संदेश चिआ गे बृहस्पतिवार गही उल्ला नू एकासे लेखे इन्ना नम्है ख़ोंड़हान परदआ गे, चिंता नना गे और सोच विचार मइय्याँ ननर कि ना, अच्छाई और बुराई दोनों तो मइय्याँ चिओर कि इन्ना बहिन गर बरआ लक्कनर। और इस्तेक लिए संदेश चिअना गे एन प्रयास नना लक्कदन कि इसन जो धर्म भाई बहिन रअनर आर ई चाला अड्डन दव लेखा नना गे, दव लेखा सुंदर लेखा माहौल कमआ गे, जो भरनी गुट्ठी मनी या सवारी गुट्ठी मनी अदिन हूँ बड़ा दव और बहुत दव लेखा नियंत्रित नना लक्कनर। तो एन चाहोन कि इसन धर्म भाईस अपना परिचय तेंगते हुए अपना, मतलब, संदेश चिआ। होरमर गही सौंसे जिया ती जय धर्मेस। जय धर्मेस। एंग्है नामे शंकर उराँव, पद्दा भौंरो, और पढ़ाई मना लगी 12th क्लास नू, और सरना समाज बहुत दौक ना, बहुत अच्छा लगी। ने आयो बबर, भाई बहिन, नासगोर, दादी गुट्ठी, जितना बरचका है ई नगजुवा पद्दा नू, होरमर गे और सौंसे जिया ती जय धर्मेस ननदन। जय धर्मेस। एकासे अच्छा, थोड़ा सा कुँड़ुख़ कछनखरन, थोड़ा। कोई बात मला, हिंदी कुँड़ुख़ सादरी से चल रहो। सादरी से कछनखरन। कितना बढ़िया लागेला हमिनकर गाँव घर, अगर सब एकट्ठे मिल के रहिला तो कितना सुंदर हमिनकर गाँव लागेला। ओइसने करके सब एकट्ठा रहा, सब एक लाइन में आवा, सब बढ़िया रहा और सरना के और आगे बढ़ावा। कितना सुंदर हमिनके गुरु, क्या नाम है? चितरंजन उराँव यूट्यूब के माध्यम से कितना सुंदर ज्ञान देवत है, अच्छा अच्छा छउवा पुता मन के कितना बढ़िया नॉलेज देवत है, बढ़िया से बतात है, समझात है, कितना सुंदर अच्छा लागेला हमिनके उराँव मन है। अब बहुत अच्छा से अच्छा लाइन में आ गेलन। पहले तो नहीं आनत रहन, मतलब, और आगे अब सब बढ़ते बढ़ते यूट्यूब के माध्यम से कितना बढ़िया ज्ञान मिलेला, ओकरे माध्यम से कितना सब चीज़ के माध्यम से हम आवी ले एक ही लाइन में इकट्ठा रहब, सब पूजा पाठ करब बढ़िया से। इतनी कह के अपना वाणी विराम। चलिए, ठीक है। और क्या और संदेश देना चाहत रहे? हाँ। तो अपना परिचय देते हुए बताओ। जोर से बा। एंग्है नामे पवन उराँव, एन ना पढ़न ता बेलन। ने ने संदेश चिआ बदल इजा। इजा ने ने संदेश। बा बा। जो इसन बरचका। ने ने संदेश चिआ। ई सरना मन्ने हेद्दे बरचका तमाम भाई अरा बहिन गुट्ठारो, होरमारिन सौंसे जिया ती जय धर्मेस। जय धर्मेस। एन इसन संदेश चिते हुए निमन बआ बेद्दन इन्ना का इन्ना ई बृहस्पतिवार उल्ला इवंदा बग्गे भाई अरा बहिन जमा मंजकर, एंगा खुशी दव लग्गी। भाई, इसन बआ बेद्दन इन्ना इस्तारिम जेतना उक्का भाई अरा बहिन गुट्ठारो, अगर नीम कुँड़ुख़ बलदर तेन माफी चाहदन। नीम कुँड़ुख़ जरूर कछनखरआ। इन्ना नीम अख़दर हुते कि समाज नू कुँड़ुख़ भाषा एक बहुत ही बहुत सुंदर निमन संदेश चिते हुए निमन तिंगी का एम कुँड़ुख़ आलम हकदम। मानिम इन्ना बहुत ख़ोख़ा आलर रअनर, बहुत ही ख़ोख़ा आलर नम्है आलर रअनर, लेकिन आर इन्ना जाका कुँड़ुख़ गही लैंग्वेजन इन्ना जाके बलनर। तो आर निमन तेंगोर एकासे एम कुँड़ुख़ हकदम। से ले एन इसन बआ बेद्दन कि जेतना भाई अरा बहिन गुट्ठर, आर निम्है ख़द्द ख़र्रा या तो नीम बलदर तो कम से कम कुँड़ुख़ बचना ददा बगर गुसन, भाई बगर गुसन, निम्है अज्जो अज्जी गुसन, कम से कम ओक्का कुँड़ुख़ तुर नीम बात रअना, तब नीम बछरआ ओंगदर कि एम कुँड़ुख़ आलम हकदम। सरना हेद्दे बरदर, सरना हेद्दे बरअर की नाम बहुत आलत बलदत, तबरियन बाचका चिकन कि सरना एन्दरन बअनर। तो मानिम इन्ना नम्है हेद्दे बहुत ख़ोख़ा आलर बरचका रअनर, मानिम आर तेंगोर इन्ना कि सरना नम्है एन्दरा हको, और सरना नाम एन्दरन बअदत, चाला एन्दरन बअदत, अदिगे पैतुन इन्ना कुछ बात मन्ना चाही इसन। और जितना भी पुजारी आर बरचका रअदर, अगर नीम बलदर, तो मानिम इन्ना नीम ध्यान चिते हुए, इन्ना सरना मन्ने हेद्दे बरदम, सरना एम बअदम लेकिन सरना एन्दरन बअनर अदिन इन्ना तक बलदम। तो अदिन इन्ना नमन बढ़िया से तेंगोर, और निमन बआ बेद्दन का इसन जितना बरचका भाई अरा बहिन गुट्ठारो, मानिम इन्ना नम्है समाज बअनर आलर कि बहुत ही सुंदर, बहुत गेच्छा नम्है सरना चाला नम्है बहुत आगे बढ़रआ लगी। मानिम नीम पद्दा ख़ोप्पा नू काला केरा, अक्कुन नीम काला केरा, नीम तमाम गेच्छा गेच्छा तो पद्दा पद्दा ता आलर बरचका हुतेन, लेकिन नम्है इसन जे जितना आलत रअदत आर अक्कुन गूटी फिट मंजर के तैयार रअनर। अक्कुन नीम इस्ते भाई अरा बहिन गुट्ठर कालोर, उसके बाद निमन मेनोर निंग्है दादा बगर, निम्बा बगर सहित बलनर कि सरना मन्ना एन्दरा एकसर रई। इन्ना जाकर आर गर रहती मानिम। तेन बआ बेद्दोन नीम कालोर, निमन मेन्नर हुतेन, नीम एकासे तेंगोर सरना मन्ना, तो अदिगही पैतुन इन्ना नमन दादा बगर तेंगोर। एन इवंदम बअर की एंग्है बातन इसनुम बिरान ओन्दन। जय धर्मे। तो एन ई संदेश के माध्यम से एन निंगन बआ चाहोन कि कुछ सरना के बारे नू कुछ तेंगा, अदि के बाद नू फिर एम तेंगोम। नीन पूरा समाजन संदेश तेंगा कि सरना जो रई इन्ना नम्है सरना एन्दरा हिको, छोटा शब्द नू तेंगा। तो भाई अरा बहिन गुट्ठर, एन इसन बआ बेद्दोन निमन कि सरना नीम पद्दन ती बरदत, पुना साड़ी, लाल पैर साड़ी अत्तर की, जैकेट लाल अत्तर की, मानिम नन्ना जैतर एरनर, आर बअनर कि मानिम ईर सरना कालनर। अगर सैंतारिम अगर कालो बाकी आर नमा ती बग्गे भाषा रअनर कि आदिवासी का रामायण हम भी जानते हैं, ईसा मसीह का रामायण हम जानते हैं। अन्ना ने बहुत आलर रअनर। अगर नीम कालोर असन, अक्कुन निमन मेनोर कि सरना एन्दरा, नीम सरना हेद्दे बरआलदर, नीम एन्दरा अख़दर कि सरना एन्दरन बअनर। तो मानिम कुँड़ख़र अगर नीम अख़दर, तो शॉर्ट नू इसन सरना गही, सरना कुँड़ुख़ शब्द है। सरना कुँड़ुख़ शब्द है क्या? हाँ, सरना। अरे चाड़े कि सरना गही माने मनी चाड़े, मतलब ने आलर, एका आलर सरना गही पूजा नन्नर आर गही काम जल्दी मनी, सीधा सीधी बात। ताली मन्ना चाहिए। और तेंगा, निंग्है परिचय तेंगते हुए तेंगा। होरमैन जय धर्मे ननेन। जय धर्मे। इन्ना एंग्है इसन छोटे कोहा ख़द्द ख़र्रा बाल बच्चा, होरमय इन्ना इसन इन्ना नगजुवा धरती ता चाला अयो गुसन बरचका एंग्है अयंग बंग, होरमय निमन इन्ना अयो और एक बेर जय धरम बएन। इसन चाला टोंका नू बरचकन ती ए बग्गे शक्ति ख़क्खरई अदिन चाला अयो दिम अख़आ लगी हुते और ने बरआ लगनय, ने दू रंगा झंडा कड़ार की एरार की बरआ लगनय हुते, आर गे बग्गे शक्ति चिच्चकी रई अदिन अक्कुन अहरी मा अख़आ लगनय हुते। सेले बई चाला अयो बई कानी कि दू रंग ही नीम लाल साड़ी और जैकेट अत्ते की बरे, बग्गे निमा गे शक्ति चिएन, आ बग्गे शक्ति चिआ गे बिदिन चेड़ा और कुम्मा पोल्लोर आ चाला अयो ही शक्ति। लेकिन अक्कुन नाम मा बरआर की और ए पद्दा ख़ोप्पा नू मेनार की और एरार की और नाम नाम अपन अपन नू नाम बजरा अहर आदत हुरमी पद्दा नू। मने सरना काना आर बअने कने बिसाही सिखरआ कानी। अक्कुन एंगा गुतिया खानदान तक ले एंगा अम्बे चिच्चर नेवता हकारी हूँ चिआ गे। सेले बेन कानिन के अक्कुन बहरी बहरी दू चार गो आल जुमा बार कर कुन कुद्दा हिलरकी रई और चाला टोंका ने 5-6 साल बना ली नक्कोना, लेकिन चाला टोंका नू ओक्का होदम बोले ये मला कालोम ओक्का। और मला हूँ कालोम बअने ओक्का, लेकिन एमा तो एंगा तो कुने 5 महीना ती एंग्है जे उपास ख़क्खरकी काला लगी, 21 रोज ती एंगा एंगा रहमा चिच्चा ओना मोख़ाई। ई बग्गे सिड़िप चिआ लगिया, 12 बजे ही बाद फल फूल चिआ लगिया और अम्म चिआ लगिया। 21 रोज काट चिआन, गोटे पद्दा नू हकया कर कोन ता चिआन, एंगा हर पन अन्नु विश्वास मल्ला। दूसरा साल एकदम मा ख़ंदरना ही 5 महीना फिर उपास चिच्चा। अन्नु हूँ अक्कुने झंडा मला चिच्चकी रई, तो कुन फिर उपास चिच्चा एंगा ख़ंदरना ही, फिर दूसरा साल बेगर ख़ंदरना ही उपास। अन्ते ले अक्कुन चिच्चकी रई कि समाज समाज नीन कुद्दय। निंग्है पद्दन ख़ोप्पा नू, निंग्है मला एकजुट मना लगी, पद्दन नीन कुद्दय कमाय समाज नू। बार केन कुद्दा कुन हिलरकी रई, एन बाल केन कि हुरमी चीजन कुन बेद्दा हिलरकी रई चाला अयो। चाला अयो तंग्है चीजन बेद्दा हिलरकी रई, महतो ख़ल्लन बेद्दा हिलरकी रई। अनि नायक ख़ल्लन बेद्दा हिलरकी रई, पुजार ख़ल्लन बेद्दा हिलरकी रई, मर्दाना ख़ल्लन बेद्दा हिलरकी रई, भूता ख़ल्लन बेद्दा हिलरकी रई। अइय्या हुरमी झंडा गड़ाई की। आ पद्दन एकता इन्ना ने होले बने हुसा लड़आ गे मा कालोम ने।